E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i teie hepetoma ʻāpī. Nō te fānaʻoraʻa tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻo tē faʻanahohia mai nō tātou nō teie hepetoma. Nō reira, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i terā taʻamotu e terā taʻamotu, te vāhi tei reira ʻoutou te ʻāpeʻeraʻa mai. Fāriʻi mai nā mua roa i te aroha o te Atua, e tō mātou atoʻa aroha, mātou te mau tāvini o te Atua tē haʻa atu nei, nō te faʻafānaʻoraʻa ia tātou i te parau a te Atua. Mai te peu e tē ʻāpeʻe mai nei ʻoutou nā niʻa i te reo o te haʻapūrororaʻa. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō teie hepetoma ʻāpī. E ʻo te feiā hinaʻaro e ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara, tei niʻa iho ïa i te rēni YouTube. Nō reira, haʻamāuruuru tātou i tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻoia hoʻi Mauna, nāna ïa e haruharu faʻanaho mai te reira, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia faʻaroʻo maitaʻi mai, e ʻia ʻite maitaʻi mai, ʻia māramarama maitaʻi mai i te tereraʻa o te ʻohipa a te Atua, ʻo tē vauvauhia atu e tō tātou nei tāvini, ʻoia hoʻi tō tātou nei taeaʻe Anselme, ʻo tae fāriʻi atu i niʻa iho, ʻia ora na te taeaʻe Anselme. ʻOia nei, ʻia ora na maitaʻi e tuahine Adeline, ʻia ora na fārereiraʻa i roto i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapūrororaʻa. E ia ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa, roto hoʻi i te faʻanahoraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻia maitaʻi tātou i roto i te mea tuatāpaparaʻa i te tuhaʻa o te parau nā te Atua, e tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou haereʻa i pae vārua. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, i roto i te tau miniti tā tātou e rātere atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. Hoa here mā, tā tātou tumu parau e tuatāpapa mai teie tuatā ʻāpī tā tātou e rātere mai. ʻOia ïa, nā Epitetore e piti i tō Torinetia ra. Nā Epitetore e piti i tō Torinetia ra. ʻUa haʻamatahia mai te reira, e tē tāmau noa ra tātou i te haere i roto i taua tumu parau ra nō teie tuatā. Hou rā tātou e haʻamata atu ai i te tuatāpapa i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma. E te tumu parau o teie hepetoma, hōʻē hōhoʻa nō te aroha. Hōʻē hōhoʻa nō te aroha. E ani ïa tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi. E pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua here i te raʻi teitei, ʻo ʻoe tei ʻī i te hanahana e te hāmani maitaʻi. Māuruuru ā nō teie fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, ʻia nehenehe mātou ʻia fānaʻo i te mana vārua nō ʻō mai iā ʻoe na. Tō mātou Metua here, tāparu nei rā mātou iā ʻoe i te mana o tō ʻoe ra Vārua, ʻia nehenehe e arataʻi i teie tuatāpaparaʻa, e ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i teie fānaʻoraʻa, ʻia māramarama i tā ʻoe arataʻiraʻa, e tō ʻoe ra hinaʻaro e te Fatu. Te Atua, ʻia faʻahanahana ïa tō ʻoe ra iʻoa, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Hōʻē hōhoʻa nō te aroha. Tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Torinetia. Te Torinetia 1 i te pene 13, i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra hoʻi te taiʻoraʻa. E teie nei, tē vai nei te faʻaroʻo, e te tīaʻi, e te aroha, e toru ra. ʻO tei hau rā i taua toru nei, ʻo te aroha ïa. Hoa here mā, e ʻere te aroha i te hōʻē manaʻo, ʻaore rā i te hōʻē huru noa. E ʻere atoʻa te hōʻē huru e tiʻa ʻia faʻaʻitehia i roto i te oraraʻa. ʻAore rā i te mau ʻohipa, ʻaore rā i te mau parau. Te aroha, ʻia ʻore rā ʻia tiʻa, ʻaita tōna e faufaʻa. ʻUa faʻaʻite roa te oraraʻa o Ietu, e aha mau na te aroha, e e aha tā te reira e faʻatupu. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, tō roto ïa i te Torinetia 1 i te pene 13. Hoa here mā, ʻeiaha ʻoutou e ʻinoʻino mai, nō te poto o te taime atoʻa i hōroʻahia mai, nā ʻoutou te reira e tuatāpapa hōhonu atu i tō ʻoutou ʻutuāfare. Terā rā tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma, tō roto i te Torinetia 1 i te pene 13. Te niu faufaʻa rahi o te aroha, ʻahani na te taeaʻe Anselme. ʻA haʻapoto na i tā Pauro i parau mai ra nō niʻa i te aroha i roto i teie pene 13. E aha te niu faufaʻa rahi o te aroha, e ʻitehia ra i roto i teie pene? E nō tātou e te tau. E aha te faʻaararaʻa tā Ietu i hōroʻa mai nei, i roto i te Mataio pene 24, ʻīrava 12? Mataio pene 24. E te ʻīrava 12. Mataio pene 24. E te ʻīrava 12. E taiʻo atu ʻoe i te reira? Tē nā ʻō ra: E nō te mea e rahi te ʻino i te tupuraʻa, e riro te rahi o te taʻata i te iti i te hinaʻaro. Auraʻa, i te iti i te aroha. ʻOia ia. Teie nei, nō te rahi te ʻino i te tupuraʻa, mai tā tātou, i te rahi te ʻino, ʻua rahi aʻe ia te taʻata i te hepohepo, e manaʻo taʻa ʻē, e iti atu ra te taʻata i te hinaʻaro e ʻimi te maitaʻi i roto i te Atua. Mea ia ra, e ātea ʻē te taʻata i te hinaʻaro i te Atua, ʻua ʻimi ia te taʻata i te mea, nō te ʻino te rahi tupuraʻa, e ʻimi te taʻata i tāna rāveʻa, e ʻimi te taʻata i tāna faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā, parau nā te Atua, tē faʻahoʻi noa mai ra ia tātou i niʻa i te parau nō te aroha o te Atua, tē vai tāmau, terā mahana, terā mahana, terā uʻi, terā uʻi, e tae mai ia tātou i teie mahana nei, e vai ia te aroha. Teie nei, e ʻite ra tātou i roto paʻi i te parau nō te aroha, ʻeiaha atoʻa paʻi tātou e haʻamoʻe ē, nō te mea te parau ra, te parau nā te Atua, e parau nō te aroha, e haʻapaehia te ture. Nō te mea manaʻo rahi atoʻa terā e faʻaroʻohia. ʻAita faʻahou tātou i raro aʻe i te ture, tei raro aʻe rā tātou i te aroha. Teie nei, parau mau, e ʻimi tātou i te aroha, e arataʻi tātou, nā te aroha e arataʻi tātou, e aha rā mau faʻanahoraʻa tā te aroha e haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou. Nō reira, ʻia hiʻo nei mai tātou i terā Torinetia 1, te pene parau ia tā tātou e tāmata i te heheu, i ʻiriti mai te tahi mau manaʻo, e mea rahi te mau, e haʻamauhia te niu, te tiʻaturiraʻa, i niʻa i te parau nō te aroha. Terā, tei roto i te parau nō te aroha, tē vai atoʻa ra te mau vāhi tā te aroha e parau mai, e nehenehe ʻia ravehia. Hōroʻa atoʻa mai ra te aroha, terā pene parau, roto i te Torinetia 1 pene 13, hōroʻa atoʻa mai ra te aroha te tahi mau ʻohipa, te tahi mau faʻanahoraʻa, te tahi mau tiʻaturiraʻa, tē ʻore e au ʻia ravehia. E nō te mea tē vai ra te faʻanahoraʻa, mea maitaʻi e au ʻia ravehia, e te mea ʻino, tē ʻore e tiʻa ʻia ravehia, tā te Torinetia 1 pene 13 parau mai ra. Tāpaʻo ia, tē vai ra ia te hōʻē arataʻiraʻa, tē vai ra ia te hōʻē rēni arataʻiraʻa. I reira ia tātou i ʻite mai, muri mai, roto paʻi i te tuatāpapa i muri mai, e ʻite tātou, ʻaita te aroha i faʻaʻore i te ture. E ʻua riro rā te aroha, hau aʻe ʻoia, te mea maitaʻi aʻe i tā te ture hōroʻa mai, ʻua hau atu ia te aroha i te faʻaʻohiparaʻa i te reira. Mea e au atoʻa rā tātou ʻia auraro te faʻanahoraʻa tā te aroha e parau mai, terā e nehenehe ʻoe, e mea maitaʻi ʻoe ʻia peʻe ʻoe i terā, e mea fifi ʻoe ʻia peʻe ʻoe i terā. Nō reira, ʻaita te aroha e nā ʻō mai ē, ʻaita, e aroha noa, e aroha noa, e ʻite paha tātou te reira, roto i te mau manaʻo i muri mai, tuahine Adeline. Parau tiʻa te reira. Teie nei, te taeaʻe Sam, i roto i tā ʻoe parauraʻa, tē vai ra te ʻohipa tā te aroha e faʻatiʻa, e tā te aroha e ʻore e faʻatiʻa, ānei? Teie nei, e aha paʻi ia tā te aroha e faʻatupu, e aha tā te aroha e ʻore e faʻatupu, e ʻore e rave? Te auraʻa, ʻaita te aroha e hinaʻaro i te reira. E aha mau ia? Teie nei, e hiʻo mai paha ia tāua nā mua roa te tahi mau faʻanahoraʻa tā te ʻīrava hoa e parau ra, tā te ʻīrava e arataʻi ra i te mau tuatāpaparaʻa. I roto i te haʻamata mai, i roto i te Torinetia 1, pene 13, mai te ʻīrava 4 mai. Teie nei, e ʻite mai, e ʻite mai ia tātou, ʻia taiʻo noa mai i roto i te mau ʻīrava, tē nā ʻō ra, e faʻaoromaʻiraʻa roa tō te aroha, e te hāmani maitaʻi. Tuhaʻa mātāmua, e faʻaoromaʻiraʻa roa tō te aroha, e te hāmani maitaʻi. Terā, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo i te reira, ʻia peʻe i te reira faʻanahoraʻa, nā te aroha te reira e faʻatupu ia tātou, te faʻaoromaʻi, e te hāmani maitaʻi. E tē vai atoʻa ra te mea, te tuhaʻa i muri mai, tē nā ʻō ra, e ʻore te aroha e feʻiʻi, e ʻore hoʻi te aroha e faʻarahi, e ʻore hoʻi e faʻaahaaha. Te reira, nā te aha paʻi tātou e ʻite ē, e feʻiʻi terā, e faʻaahaaha terā? Teie nei, tē vai ra ia hōʻē faʻanahoraʻa, e parau ia vau, tē vai ra ia hōʻē faʻatureraʻa, tā te aroha e nā ʻō mai, haʻapaʻo i terā, ʻeiaha e haʻapaʻo i terā. Te tahi manaʻo atu i niʻa i terā vāhi. E mea rahi atu ā, roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e ʻoaʻoa rā te aroha i te parau mau. Teie nei, nō te mea e ʻoaʻoa te aroha i te parau mau, mea hōroʻahia mai te parau mau iā ʻoe, māuruuru ʻoe, ʻoaʻoa ʻoe, mea ʻia haʻavarehia mai ʻoe ra. E ʻaru, e tau taime paʻi i muri aʻe ra, i reira ʻoe, ʻua haʻavare mai te taʻata ra iā ʻoe, ʻoaʻoa ʻoe. Teie nei, tē ʻite ra vau, tē vai ra hoʻi te ture, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te aroha. Nō te mea tē parau mai ra te aroha ē, ʻeiaha e haʻavare, faʻaʻite mai, ʻeiaha e haʻavare, ʻeiaha ʻoe e pari haʻavare noa i te tahi. Nō reira, ʻia faʻahiti na he parau mau, e ʻoaʻoa ia. Mai te peu ra haʻavarehia mai ʻoe ra, ʻaita e mea, tē parau mai ra te aroha. Te aroha, tini paʻi tātou e parau te aroha. Nō te mea haʻavarehia mai ra, ʻaita e ʻoaʻoa faʻahou, ʻaita e māuruuru faʻahou. Tē hapa ra ʻoe i niʻa i te ture, ʻeiaha ʻoe e pari haʻavare noa. Nō reira, ʻaita te aroha e faʻaʻore i te ture. Mea, ʻua hau, mai te peu ra e ora tātou roto i te parau nō te aroha, faʻaʻite ra i te parau mau, faʻaʻite te, e roaʻa i te faʻaoromaʻi, e roaʻa te hāmani maitaʻi i te tahi pae. ʻUa hau ia te aroha i te ture. ʻIa ʻore ra, te fifi ra ia tātou i mua i te ture a te Atua. E nō reira, e roto te tahi paʻi manaʻo, hōʻē taime, tē haere ra te mau Pharisea e rāmā, faʻahema paʻi ia Ietu. E terā tāna uiraʻa, teihea paʻi te ture hau ē i te mau ture atoʻa? ʻAe, te Mataio, pene 12, nā te ʻīrava 34. E teie paʻi ture tē hau roa ē. Hōroʻa atu ra Ietu i te ture. Faʻaʻite atu ra Ietu, ʻa terā, terā, terā. Nā reira, ʻaita ʻua hope te reira i te haʻapaʻo e ʻeo. Teie nei, muri nā ʻō ra Ietu mai terā ē, haere ʻa hoʻo tā ʻoe mau taoʻa. Tauturu paʻi te feiā riʻiriʻi, te feiā veve. ʻAita e reira e fifi ē. Nō reira, te reira i terā vāhi haʻamaitaʻi. E au ia ʻoe, nō te mea tē vai ra te aroha. E roaʻa atoʻa ia te hāmani maitaʻi. E nehenehe e roaʻahia terā tuhaʻa. Mai te peu ra ē, tē vai ra tā ʻoe, ʻaita e hau e roaʻa haʻamaitaʻi. Tē hapa atoʻa ra ia ʻoe i te ture, ʻaita e tauturu. Te tahi manaʻo, tuahine Adelaide. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. Hoa here mā, tē haʻapāpū atu nei, tā te aroha e faʻatupu ra hoʻi ia, te faʻaʻoromaʻi roa, te hāmani maitaʻi, te ʻoaʻoa ra i te parau mau, e ʻoia, e tāpoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa ra, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa ra, e tīaʻi i te mau mea atoʻa ra, e haʻamahu ʻoia hoʻi, e faʻaʻoromaʻi i te mau mea atoʻa ra. E tā te ture e ʻore e fāriʻi, e ʻore e rave, ʻoia ia, terā faʻahitiraʻa, e ʻore te aroha e feiʻi. ʻAita e feiʻi tō roto, ʻaita e faʻarahiraʻa ia ʻoe i roto, ʻaita e faʻahaharaʻa. Eʻita e rave i te mea au ʻore. Eʻita te aroha e rave i te mea au ʻore. Eʻita atoʻa e ʻimi i te maitaʻi nōna iho. Eʻita e riri vave, eʻita e manaʻo ʻino ia vetahi ʻē, e ʻaita e ʻoaʻoa i roto i te parau tiʻa ʻore, tō roto rā te ʻoaʻoa i te parau mau. Tē taʻa ra ia tātou, te mea tā te aroha e faʻatupu, e te mea tā te aroha e ʻore e rave. Mai te parau tō tātou taeaʻe, ʻo te ture te reira i roto. ʻOia mau, hoa here mā, ʻo te ture hoʻi te reira. Oui. E nō reira, i roto atoʻa paʻi, i roto paʻi terā te Mataio pene 12 ia, ʻīrava 37 haere mai ra, e ui paʻi terā Pharisea, e te Fatu, hāmani nō te rāmāraʻa ia Ietu. E aha paʻi te ture hau ē, mau ture atoʻa? E roto atoʻa tā pāhonoraʻa tā Ietu, roto i terā pene parau, tē nā ʻō ra Ietu i muri mai, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō pūai atoʻa, mā tō feruriraʻa atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, e hope roa ē. E te parau nei te taʻata mai terā, ʻaita faʻahou ture. Nō te mea, terā paʻi mea, te mea, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra, e hau ē. Mea, ʻia hiʻo nei tātou i te uiraʻa a terā Pharisea. E aha paʻi te ture hau ē, te mau ture atoʻa? Hōroʻa ra Ietu te, e hinaʻaro ʻoe, ʻaore, e roto i te reo tīpē, tu aimeras. Hinaʻaro ʻoe, e here ʻoe i tō Atua ra, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa, e hope roa. E muri mai tō taʻata tupu. E tē faʻaea noa nei te taʻata i teie mahana i niʻa i terā parau, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, e aroha atu ʻoe i tō Atua ra ia Iehova, e tō taʻata tupu. Mea, niʻa noa te parau nō te aroha, nō te mea ʻaita e tātararaʻa, ʻaita e tātou i te ʻeiaha, e aha paʻi e te ʻohipa e rave. E rave, e rahi hoʻi tātou parau, mea hinaʻaro rahi nā ʻu te Atua, mea te ʻohipa e ravehia, ʻaita ia terā faʻaʻoromaʻi faʻahou, ʻaita atu ra ia terā haʻamaitaʻi faʻahou, terā ia tā, e roto i te Torinetia 1 pene 13 parau ra. Tē vai ra te faʻaʻoromaʻi, tē vai ra te tahi pae, ʻeiaha ʻoe e feiʻi. Nō te mea e feiʻi ra, ʻaita ia e roto faʻahou i te aroha, ʻaita e haʻapaʻo faʻahou ra tā te Atua. Teie nei, e te hia hinaʻaro ʻoe i tō Atua ra, mā tō ʻāʻau atoʻa, e tō taʻata tupu mā tō aroha ia ʻoe iho na. E riro hoʻi ia te haʻamaitaʻi, tauturu te mau taime atoʻa. ʻAita e manaʻo feiʻi, ʻaita e pari haʻavareraʻa, ʻaita e miʻimiʻiraʻa i te tahi pae, ʻaita terā manaʻo faʻahaha, faʻahaha nā, ʻua ʻō nā ia. Teie nei, ʻua riro, tē hiʻo ra vau, i roto i terā te Torinetia 1 pene 13, mai te mea ra, te reira te tātararaʻahia, te faʻahuʻahuʻaraʻahia, te manaʻo nō niʻa hoʻi terā pāhonoraʻa i tā Ietu. Ia hinaʻaro ʻoe tō Atua ra ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai, hope roa, e tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe. Te mea tā hinaʻaro ia haʻamaitaʻihia mai ʻoe. Tā ʻoe tō, e au ia rave e tō taʻata tupu. Terā, te parau paʻi tā, terā paʻi te aroha. ʻUa faʻaʻore ānei ʻōna i te ture? ʻAita ʻōna i faʻaʻore i te ture. Nō te mea, e au e haʻamaitaʻi. Mea hinaʻaro rahi nā, ka taʻa te haʻamaitaʻi noa mai ʻoe. E ʻoe rā paʻi te haʻamaitaʻi roa i te tahi pae. Te mea, te fifi nei ʻoe, te māʻiti nei ʻoe. ʻAita paʻi e ʻāfaro mai i terā taeaʻe, ʻaore terā tuahine. ʻAita e au mai i terā. Te aroha, ʻaita ʻōna e roaʻa i te reira tuhaʻa. ʻAita ʻōna e haʻamaitaʻi nō te mea atoʻa, nō te taʻata atoʻa. ʻAita e mea, e au ia faʻaʻoromaʻihia, e au ia faʻaʻoromaʻi, e au ia tāpoʻi fifi. ʻEiaha paʻi e haʻapūhārahia. Tā te taʻata ra e parau nei teie mahana, ʻaita faʻahou tātou raro i te ture, tei raro ra tātou i te aroha. Te parau mai nei rā te, i roto i te tātararaʻa tā te Torinetia pene 13, ʻua rahi atu ā faʻanahoraʻa tā te aroha e hōroʻa mai tō ia ʻoe. ʻAita paʻi e haʻapaʻo noa i te ture, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā, ʻeiaha terā. E te parau atoʻa mai nā te aroha, ʻa rave terā, ʻa rave terā, ʻa rave terā. E te tahi taime, mea hinaʻaro rahi ia tātou e haʻamaitaʻihia mai tātou, e nō te tahi pae ra, mea māʻiti ia tā tātou, ʻaita e nei te reira. E te tahi manaʻo atoʻa tā hinaʻaro e rave mai, haʻamanaʻo ra tātou i roto i te Pīpīria, tē faʻahiti ra i te Ioane pene 18, 16. Terā paʻi vahine ʻāfaʻihia mai i mua ia Ietu, nō te pariraʻa iāna. Terā vahine faʻaturi. Terā vahine faʻaturi. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou, ʻia hiʻo nei au i roto i te faʻanahoraʻa. Te parau ra paʻi te mau taʻata e ʻāfaʻi mai terā vahine i mua ia Ietu, roʻohia atu ia mātou, tē roʻohia ra. E te ʻāfaʻiraʻahia mai te vahine i mua, ʻōna anaʻe. ʻAita te. Nō te mea paʻi, ʻōna anaʻe hoʻi, roʻohia atu mātou, tē rave mau hia ra. Nā vai paʻi ʻōna i rave? Te vahine anaʻe tei ʻāfaʻi mai, e te tāne ia? Terā paʻi tāne, te parau ʻōhie te faʻaturi. ʻIa hiʻo nei tātou, nō reira te mea, i roto mai terā hiʻoraʻa, ʻua riro te ture faʻahaparaʻa nō te tahi, i roto paʻi terā ʻīrava ra, nō te vahine, e te tāne paʻi e rave te faʻaturiraʻa, ʻaita ʻōna i faʻaturi. Nō reira, te mea, te parau nei tātou parau nō te aroha, mea pae hōʻē ra. E ʻere paʻi nō te tāne te parau mea faʻahaparaʻa, nō te vahine anaʻe. ʻA te maitaʻi ra nō te tāne anaʻe. Tā Torinetia parau mai ra, Torinetia hoʻi pene 13, nō te tāʻātoʻaraʻa, hōʻē ā faito te tāʻātoʻaraʻa. Nō reira, faʻaʻite, nō te mea parau tātou e, roto tātou i te aroha, te hōroʻa atoʻa mai ra te parau nō te aroha, ʻohipa e nehenehe tātou ʻia rave, e nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo, e ʻia rave pāpū i te reira. Tē vai atoʻa ra te tahi tuhaʻa e peʻo mai, tē ʻore e tiʻa ia tātou ʻia rave, e tē ʻore roa atu e tiʻa ia tātou ʻia rave. E nehenehe paʻi mea piri pae noa, nō reira, te ture, e nehenehe nō te vahine anaʻe, e faʻaturi anaʻe ra te vahine anaʻe tei faʻaturi, te tāne ra ʻaita e faʻaturi. Nō te aha paʻi ʻaita e ʻāfaʻi te vahine i te tāne? ʻIa au paʻi te parau, roʻohia atu ia mātou, teie nei, tē roʻohia ra. E te ʻāfaʻiraʻa mai te vahine anaʻe, nā vai paʻi ʻōna i rave, tei ʻōna anaʻe. E rave tātou i te, e hia tātou tātarahapa nō te parau nō te, e rave tātou parau nō te aroha, nō te faʻatiʻa i tō tātou manaʻo, ʻaita e ture faʻahou. Te piri pae ra ia, e nehenehe paʻi mea pāpū mai te aroha ra, nō te tāʻātoʻaraʻa. E te ʻohipa nō te parau nō te aroha, ʻia faʻaʻoromaʻi nei, hōʻē atoʻa tuahine, tuahine Adeline, ʻeiaha paʻi parau nō paʻi nō te faʻaʻoromaʻi. Te rahiraʻa ka te mea, tāʻu e hiʻo nei, te metua vahine, e te faʻaʻoromaʻi te mau huru rau o tō roto i te ʻutuāfare. Tāne ānei, te mau tamariʻi ānei, e turituri, te metua vahine teie faʻaruru, faʻaʻoromaʻi nei mau mea, te mea tō. Nō te aha, ʻaita e pāpā mā nehenehe atoʻa e faʻaʻoromaʻi? Nā māmā noa ïa e faʻaʻoromaʻi. Teie nei, haʻapāpū mai ra te reira, tē vai ra te ture. ʻEiaha tātou parau ē, nō te mea tē vai ra te aroha ra, ʻaita e ture faʻahou. Tē vai ra te ture, e vai ʻōna e tae roa atu i te hopeʻa. E nō reira, ʻia tae nei au i terā ʻīrava tāmau tā tātou, terā ʻīrava hopeʻa i te pene, i te Torinetia. Nā ʻō ra, e te ʻīrava 13. Mā toru. E teie nei, tē vai nei te faʻaroʻo, e te tiʻai, e te aroha, e toru ra, ʻo tē hau ra i taua toru nei, ʻo te aroha ïa. Terā te vāhi i hau ai te aroha, nō te mea roto i te aroha, e au i te taʻata ʻia haʻapaʻo mai te nā pae piti atoʻa. Te vāhi e au ʻia ravehia, ʻa rave pāpū. Te vāhi rā tā te parau, tā te aroha e parau mai ra, ʻeiaha e rave terā, te ture hoʻi ïa terā e parau mai ra, ʻeiaha e rave terā. Teie nei, ʻaita te aroha i faʻaʻore i te ture. Tē vai mana noa ra te ture. E nehenehe ā tātou e parau, tuahine Adeline. Mea hau atu paha te ʻetaʻeta te parau nō te aroha. ʻIa paʻi te parau nō faʻaturi ia, ʻia terā vahine, roʻohia atu tē roʻohia ra. Mea te parau ra Ietu mai ra, tē hiʻo noa atu. E mata noa, ʻua faʻatupu te hinaʻaro, ʻua faʻaturi ia. Tē hiʻo ia te mea pūai, mea ʻetaʻeta roa. I niʻa i terā, i roto i terā vāhi ra, te aroha ia te mea ʻetaʻeta roa. Tē hiʻo noa ra atu, faʻatupu te hinaʻaro, ʻua faʻaturi ia. ʻAita i tāpeʻa atu ra. Nā hea paʻi ia tātou i te reira vāhi? Nō reira, ʻeiaha tātou faʻaʻohipa te parau nō te aroha, nō te parau ē ʻua faʻaʻorehia te ture a te Atua. E te tahi manaʻo, i roto i nā ture hōʻē ʻahuru ʻaore paʻi, tā te Atua e hōroʻa mai, pāpaʻihia e tō, te rima o te Atua i pāpaʻi, nā ʻoe paʻi ia te nehenehe haere tāmā. ʻAita e parau ʻoe nō te tāmā i te reira, nā te Atua iho e pāpaʻi tōna iho nā rima, i niʻa i te papa ʻōfaʻi. E te mea, e au terā ture i te faufaʻa ʻāpī, e au terā ture ʻia pāpaʻihia i roto i te papa o tō ʻoe ʻāʻau. ʻIa māramarama ʻoe, mai te peu paʻi e maʻi, ka taʻata e pāpaʻi paʻi, e tūmā paʻi terā ture i roto i tōna ʻāʻau. E te ʻino, te mau manaʻo ʻino tātou. E te e mā, tāpeʻa noa mai ia te reira. E te ture a te Atua ra hinaʻaro e tāpeʻa, e faʻaʻore atu. Teie nei, roto i nā ture hōʻē ʻahuru ʻaore, tē vai ra terā haʻamanaʻo e tō Atua ra ia Iehova. E terā ture, tē parau nei paʻi te pae, nō roto nō te faufaʻa ʻāpī. ʻAita nō roto i te faufaʻa ʻāpī, roto i te Teuteronomi, pene 6, mai te ʻīrava 4 tae mai te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, e tō Atua ra Iehova, e au ia ʻoe e haʻamori tō Atua ra ia Iehova. Mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa. ʻUa pāpaʻihia i roto i te faufaʻa tahito. E te parau nō tō, e aroha ʻoe tō taʻata tupu, Levitiko, pene 19, ʻīrava 18. E mā tō aroha ʻoe tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. ʻUa faʻahaʻamanaʻo, ʻua rave noa mai Ietu i terā nā ture, i roto i te faufaʻa tahito, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai i roto i te faufaʻa ʻāpī, terā te hau ē. E nō reira, tātou i teie mahana, i roto i tā tātou tuatāpapa, tē haere nei Korinetia 1 pene 13, ʻua riro rā te pene parau tā Pauro e faʻahiti nei, nā hea rā paʻi tātou ʻia hiʻo anaʻe i te ture a te Atua, i terā pāhonoraʻa tā Ietu, i niʻa i te uiraʻa a terā Pharisea. Tē hiʻo i te ture hau ē. E aroha, faʻaʻite mai Ietu, e aroha, e hinaʻaro e tō Atua ra, e hinaʻaro e tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe nei. Nō reira, te mau parau ia tā te Atua e hinaʻaro haʻapiʻi mai ia tātou, faʻaitoito ia tātou. ʻIa roa atu rā nō te parau e faʻaʻorehia te ture, tē hape ra ia tātou i te reira vāhi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Hoa here mā, i roto paʻi i te ʻīrava 1 o taua pene ra, tē nā ʻō ra: Parau noa vau i te parau atoʻa a te taʻata nei, e tā te mau merahi atoʻa ra, e ʻaita ʻoʻu aroha, ʻua riro ia vau mai te veo ʻoʻoto ra, e mai te tumepalo māniania ra. Tē taʻa ra ia tātou, terā huru paʻi parau, terā huru parau. E ʻua haere paʻi mai te peu ē, ʻaita e aroha tō roto i te ʻohipa tā ʻoe e rave ra, terā ia parau ē, tē faʻarahi ra paʻi ʻoe ia ʻoe, tē faʻahaha ra ʻoe ia ʻoe. ʻAita te reira e aroha ra, e aroha tō roto. Hoa here mā, tē faʻaʻite mai ra tā tātou tumu parau nō te hepetoma, hōʻē hōhoʻa nō te aroha. E te hōhoʻa o te aroha, te faʻahaʻamanaʻo-ā-hia atu ra i mua ia tātou, e faʻaoromaʻiraʻa roa, e nehenehe faʻaoromaʻiraʻa noa, faʻaoromaʻiraʻa roa tō te aroha. Auē ïa faʻaoromaʻiraʻa roa tō te aroha. Terā te hōhoʻa, te hōhoʻa o te aroha. E hāmani maitaʻi, hāmani maitaʻi, e ʻoaʻoa rā i te parau mau, e tāpoʻi i te mau mea atoʻa ra, e faʻaroʻo i te mau mea atoʻa ra, e tīaʻi i te mau mea atoʻa ra, e haʻamahu i te mau mea atoʻa ra. Terā rā, e ʻore te aroha e feiʻi, e ʻore te aroha e faʻarahi, e ʻore hoʻi e faʻahaha. E ʻita e rave i te mea au ʻore, e ʻita e ʻimi i te maitaʻi nōna iho. E ʻita e riri vave, e ʻita e manaʻo ʻino ia vetahi ʻē, e ʻita e ʻoaʻoa i te parau tiʻa ʻore. Terā ïa te hōʻē hōhoʻa o te aroha tē hōroʻahia mai. Nā tātou i roto i taua pene nei. Nō reira, e te parau-atoʻa-hia ra ïa te hōhoʻa o Ietu, te hōʻē hōhoʻa o Ietu, i roto i te huru o te aroha i faʻahitihia paʻi. E aha ïa te huru o Ietu? Mea ra tuahine Adeline, e te parau nā te Atua, ʻua hōroʻa mai te parau nā te Atua, mai te faufaʻa tahito mai ā, mau faʻanahoraʻa, mau arataʻiraʻa, mau pupu taʻata tā te Atua i māʻiti, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna huru, e tāna hāmani maitaʻi. E ʻua rau te mau hōhoʻa i ravehia mai roto i te faufaʻa tahito, nā roto i te parau, nā roto mai mau perofeta, roto i tō rātou mau oraraʻa, mea ʻāreʻa rā te hiʻoraʻa rahi roa e hōroʻahia mai nō tātou, nehenehe paha tātou e haʻamau pāpū maitaʻi tō tātou tiʻaturiraʻa, maori rā ʻo Ietu. Tō Ietu haere mai te fenua nei, te ʻaiū noa ra, ʻua ʻōpua ana te mea te ʻenemi e haʻamou i te tamariʻi. ʻĀreʻa rā, ʻua ora mai ʻōna i roto i te oraraʻa haʻehaʻa. Fānauhia i roto i te fātene, i roto i te parau ra tā te Bibilia e hōroʻa mai. ʻUa ora mai te oraraʻa haʻehaʻa, e ʻua riro ʻōna ei rave ʻohipa, e tāvini paʻi i tōna nā metua, e ʻua paʻari mai ʻōna. E ʻite rā tātou te taime haʻamata ai Ietu i tāna ʻohipa, faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua, faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, nō te parau mau a te Atua, e aha te taime Ietu e nehenehe e rave i te ʻohipa taʻa ʻē aʻe tā te ture e hōroʻa mai. E nō reira Ietu parau ai, ʻaita, i roto i Mataio i pene 5 ʻīrava 17, ʻaore au i haere mai e faʻaʻore i te ture te mau perofeta. Nō te mea ʻo Iesu, ʻua haʻapaʻo ʻoia i te ʻohipa tā te Metua i tono mai ana. Hāmani maitaʻi, ʻaita ʻoia i haere mai ʻia tāvinihia ʻōna, ʻo ʻōna rā tei tāvini mai ia tātou te taʻata nei. ʻIte tātou i roto tōna haereʻa e tāna mau pipi. Mau taime atoʻa e haʻapiʻi noa ʻōna, haʻapiʻi noa, faʻaitoito. ʻUa rave ʻōna te mau mea maitaʻi, faʻaora i te maʻi, e faʻatāmāʻa i te taʻata. E ʻua rau te ʻohipa, e hau atu iho ā rā, manaʻo te hiʻoraʻa rahi roa tā tātou nehenehe e tāpeʻa mai, maori rā ʻo Ietu iho te hōroʻaraʻa iāna, te fāriʻiraʻa, ʻia fāriʻi, ʻia pohe ʻōna ei tūtia, faʻatataurohia. ʻO vai ʻaʻe hōʻē, e parau, ʻo vai ʻaʻe hōʻē atua i rave i te reira tuhaʻa ʻohipa? Roto paʻi i teie nei ao. ʻO vai te tahi atua, e atua tei rave i te reira tiʻaraʻa? Fāriʻi ʻia pohe. ʻUa ʻite Ietu ē tē tīaʻihia mai ra ʻōna, terā paʻi pō e haere atu ʻoia i Ketesemane. ʻUa ʻite maitaʻi Ietu, e aha te ʻohipa e tupu mai, poʻipoʻi ā muri mai. ʻIa haere mai ʻo mea ʻo Iuta, nō te hauru iāna, e faʻatataurohia. ʻAita Ietu i ʻimi i te hōʻē rāveʻa nō te pāruru iāna iho ʻōna ʻia pohe. ʻUa fāriʻi Ietu, nō reira, e hia taime tō te mau taʻata Pharisea hinaʻaro e haʻapohe iā Ietu. ʻAita rā te taime, ʻia tae rā te taime, te hora e faʻataʻahia, ʻua fāriʻi Ietu ʻia rave, e ʻua amo roa te reira tūtia, nō tātou, taʻata hara nei. Tae roa i te pohe i te tātauro. E te reira te vāhi o te parau nō te aroha tā te Atua e hinaʻaro ra, e piʻi atoʻa ia tātou, ʻia peʻe atoʻa i te reira haereʻa. ʻAita e parau nei mea ʻōhie, mea ʻo Ietu rā, ʻua hōroʻa mai ʻōna te, ʻua hōroʻahia mai te hiʻoraʻa, e terā te aroha mau. ʻUa tae roa i te pohe i te tātauro. E pūʻoi faʻahou ʻoia i terā ʻīrava i roto i te Ioane pene 3, ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao, tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi. Te Atua Metua, nō te aroha, i hōroʻa mai ʻōna tāna Tamaiti fānau tahi. E ʻo Ietu, nō tōna here, nō tōna aroha te taʻata e pohe nei, ʻua hōroʻa fāriʻi atoʻa ʻoia, ʻia faʻatūtiahia ʻoia nō tātou nei. Nō te mea, ʻaita e rāveʻa taʻa ʻē atu, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, e? ʻAita e rāveʻa taʻa ʻē atu, e nehenehe teie nei ao ʻia faʻaorahia. Teie nei, te uiraʻa, ʻo vai ʻaʻe te hōʻē tei rave atoʻa te reira haereʻa? E faʻaʻite mai ra te Pīpīria, tō tātou ora, ʻaita e ora iō vetahi ʻē. Ietu iho te hōroʻa atoʻa mai te hiʻoraʻa, Ioane pene 14 i te ʻīrava 6. ʻO vau te ʻēʻa, te porōmu e te ora. ʻAore roa hōʻē e tae i tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. ʻEiaha hōʻē taʻata haere mai e rave hōʻē tiʻaraʻa e, tāʻu te porōmu, tāʻu te mea maitaʻi, nā ʻō, nā ʻō, nā ʻō. Te au ia tātou e faʻaʻite, e te parau, e haere mai roto i te ʻĒtārētia nei, te nei te porōmu e haere atu, e haere iā Ietu ra. Haere iā Ietu. Iā Ietu ra, ʻo Ietu te, nā Ietu i faʻaora. Te ʻĒtārētia, ʻua riro mai, e faʻahou mai te pahī o Noa. E tomo ʻoe i roto i terā pahī, ʻaore rā ʻaita ʻoe e tomo. Fāriʻi ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, te arataʻihia e parau nā te Atua te Pīpīria, ʻaore rā ʻaita ʻoe e fāriʻi. ʻUa fāriʻi ʻoe ra, tei roto ʻoe i terā oraraʻa, tei roto ʻoe i te ʻāʻamu pāruru a te Atua, ʻaita ʻoe e fāriʻi i te parau nā te Atua ra, tei rāpae mai ʻoe. Ia tae mai, ʻua haere faufaʻa rahi te tuahine Adeline. ʻUa rave Ietu i tāna tuhaʻa, ʻua rave te Atua i tāna tuhaʻa, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou te parau nō te aroha, e piʻi atoʻa mai ia tātou, ʻia nā reira atoʻa tātou i te rave. ʻEre paha mea ʻōhie, mea ʻeiaha rā nā roto i tō tātou pūai, nā, ʻua fafau Ietu te mana o te Vārua Faʻaʻore, Vārua Maitaʻi, nāna e tauturu ia tātou, ʻia peʻe atoʻa i taua haereʻa ra. ʻAita anaʻe, e taupupū hoʻi, e nō reira, e te parau ra roto i te ʻOhipa pene 4, ʻīrava 12. ʻAita ʻoe i raro, e teie nei e hōroʻahia mai, e ora ia tātou nei, maori rā ʻo Ietu nei. Terā te aroha, e terā ia te hōhoʻa, te hōhoʻa nō Ietu, te parau nō te aroha, ʻaita e hiʻo rā vāhi Ietu, ʻia hiʻo mai nei hoʻi iāʻu. Taime hoʻi te ʻahororo, taime ra te ʻiriā mai ra. ʻO Ietu rā, mai te haʻamataraʻa mai tāna ʻohipa e tae roa atu, pohe nei tātauro, ʻaita Ietu i arahu tau noa, ʻua fāriʻi rā. Te mana rā o te Atua ʻua tiʻa faʻahou mai. E aha atu ai tā tātou e tiʻa ai? ʻOia atu ai tā tātou e faʻaroʻo, ʻoia tā tātou e tiʻaturi. E terā te aroha mau, Ietu i hōroʻa mai i tāna parau, e haʻapaʻo ana tātou. Nā roto i te Atua, tauturu a te Atua, te parau nō te aroha, e na paʻi te aroha, ai, mea aroha roa, te mea aroha, e te mea nā ʻuriri. ʻOia, ia. Nō reira, te vai ra tā te aroha e hōroʻa mai, ne, te au e arohia, e te vai ra te tuhaʻa e ʻore e au e arohia. Māuruuru maitaʻi. ʻUa here mā, ʻua ʻite tātou ē, i roto i te ture 10 a Ietu, a te Atua, ʻo ʻoia ia tōna huru, e tōna huru o te aroha ia. E ʻua ʻite tātou te hōhoʻa o Ietu ra, e hōhoʻa, e aroha ia tō roto. Te aroha nō te mea, e aroha atoʻa ʻoia o te Metua, ʻo tei pūpū mai tāna Tamaiti nō tātou, nō te faʻaora i tō te ao nei, ʻoia hoʻi, ʻo tei tiʻaturi iāna. I roto i te faʻaroʻo e te tīaʻi e te aroha, tē faʻahiti ra taua parau ra, e teie nei, tē vai nei te faʻaroʻo e te tīaʻi e te aroha, e te toru ra, te hau ra, ʻo te aroha ia. ʻUa here mā, nō te poto o tō tātou taime, ʻoia mau. Mea faufaʻa te faʻaroʻo. E faʻaroʻo tō ʻoe nō te haereraʻa atu i te Atua ra. Mea faufaʻa te tīaʻi, nō te mea tē tīaʻi nei tātou pāʻatoʻa i te hoʻiraʻa mau o te Mesia. Terā rā, nā terā faʻaroʻo, nā terā tīaʻi tō ʻoe, e te aroha, ʻia tae ʻoe, e ʻita, e ʻore te faʻaroʻo ʻia tae anaʻe i te pātireia o te Atua, e ʻore te tīaʻiraʻa nō te mea ʻua oti te tīaʻiraʻa i te hoʻiraʻa mau o te Mesia. ʻĀreʻa te aroha ra, e ora ia tātou i te parau nō te aroha, i roto i taua pātireia ra, i pīhaʻi i te Mesia, i pīhaʻi i te Metua atoʻa. Terā, te pātireia o te Atua, ʻo te aroha ia. ʻO Ietu iho te aroha, ʻo te Metua iho te aroha atoʻa, e te Vārua Maitaʻi, tei haʻapiʻi mai nei ia tātou, e ʻo Ietu, mai tā Ietu i parau, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau, e te aro, e te ora. Nō reira, e faʻaroʻo tō tātou, rahi noa aʻe mai te huru o te ʻāpī ra, e faʻaroʻo rā tō tātou. E tā tātou tīaʻi, e te tīaʻi ia tātou i te hoʻiraʻa mau o te Mesia nō te tiʻi mai ia tātou. E te aroha ra, ʻo te huru ia te Atua, te parahi, tē vai ra te reo aroha, i roto i tōna ra pātireia. ʻUa hōroʻahia mai te mau rāveʻa atoʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i taua parahiraʻa ra tāna e faʻaineine, pātireia o te Atua. Hōroʻa nei ʻoe i te paraparau hopeʻa i tō tātou taeaʻe Anselme, e nāna e faʻaoti mai tō tātou pure. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa. ʻOia mau, e parau pāpū maitaʻi tā ʻoe e faʻahiti ra e tuahine Adeline, mai te haere atu e tāpeʻa mai. Teie taime tē ora nei tātou. E ui noa ia tātou te faʻaroʻo, e parau nei terā faʻaroʻo, e aha terā faʻaroʻo tariʻa noa, e au te faʻaroʻo tariʻa, e ʻite e aha rā te parau tā te Atua e hōroʻa mai. Muri aʻe, e peʻe atu i te faʻaroʻo, nā roto i te tiʻaturiraʻa. Tiʻaturiraʻa, parau atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai i roto i te pāpaʻiraʻa mau o te Pīpīria. E terā tiʻaturiraʻa atoʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai nō tātou, e hoʻi mai Ietu. E mai tā ʻoe e faʻahiti ra e tuahine Adeline, te parau nō te aroha, e vai ʻoia e a muri noa atu. E te parau nō te faʻaroʻo, te mea tē ora ra tātou. Te faʻaroʻo. Haʻapaʻo, a faʻaroʻo, a tiʻaturi i te parau tā te Atua e hōroʻa mai. Nō te arataʻiraʻa ia ʻoe i niʻa i terā ʻēʻa, e haere atu ia Ietu, mai tā Ietu parau, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E te parau nō te tiʻaturi, ā, ʻua tiʻaturi ānei ʻoe e hoʻi mai Ietu? E parau terā nō tō te ao taʻatoʻa nei, ā, e ʻere nō te hōʻē pupu taʻata noa, e ʻere nō te mau māʻohi noa, e parau terā nō tō te ao taʻatoʻa nei, tiʻaturi e hoʻi mai Ietu. E ʻia hoʻi ana mai Ietu ra, ʻaita ia tātou tiʻa faʻahou, ʻua tae mai taua mahana. E te aroha ra, e vai tāmau ʻoia, nō te mea ʻo Ietu iho te parau nō te aroha, te Atua iho te parau nō te aroha, e nō te aroha o te Atua i faʻataehia mai ai te mau parau atoʻa, e piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai ra nō tātou i teie mahana, e nō te mau tau, tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. E ʻia fānaʻo tātou i taua aroha ra, ʻāruʻe i te mea faʻauehia ra, ʻo te aroha. ʻIa rave i te mea ʻino ā. E hoʻi mea, te manaʻo nei, hoʻi mea, te parau nō te aroha, tē vai ra te mea e au i haʻapaʻohia, e tē vai atoʻa ra te mea e ʻore e au i ravehia. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, nā te Atua e faʻaitoito i roto i teie tere tō tātou haere. Teie rā te taime e au faʻaineineraʻa i te reira, e ʻia rave i te faʻaotiraʻa, te mea ʻitiraʻa, tā tātou e hinaʻaro. ʻIa nehenehe e fānaʻo i terā ʻahu teatea, e taua ʻahu parau-tiʻa ra, ʻo te aroha ia. Nā te Atua te reira e faʻapāpū mai. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, te Atua ʻoe tē hāmani i te raʻi, i te fenua, i te ʻī atoʻa i roto ra. ʻO ʻoe i te hohonuraʻa, te teiteiraʻa, e ʻaore roa e taʻata e nehenehe e faito i te faito o te ʻunivera, ʻāreʻa iā ʻoe tō mātou Atua, ʻua ʻite ʻoe i te mau mea atoʻa. E nō mātou te taʻata nei, te fenua nei, nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha faito ʻore, ʻua faʻatae mai ʻoe i te mau parau, te mau poroʻi, tei mātou ʻia haʻapaʻo, ʻia auraro, nā roto rā i te tauturu a te Vārua Maitaʻi. Nō reira, e te mea tō mātou Atua, ani mātou tā ʻoe haʻamaitaʻi, tā ʻoe tauturu atoʻa, i niʻa hoʻi te mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, terā vāhi, terā vāhi, ʻati atu e vāhi e faʻaroʻo mai rātou. Te Atua, nā ʻoe atoʻa e ʻohipa i roto i tō rātou ʻāʻau, i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Nāna e arataʻi, nāna e haʻapiʻi iā mātou i te parau mau nā ʻoe ra. Nō reira, ʻia ʻite mātou i te parau nō te aroha, tē vai atoʻa ra te arataʻiraʻa, tē vai ra te faʻanahoraʻa. Tē vai mātou ʻia rave, e tē vai atoʻa ra roto i te parau nō te aroha, te tuhaʻa e ʻore e tiʻa iā mātou ʻia rave. Nā ʻoe ra e haʻamāramarama tō mātou ʻāʻau tātaʻitahi i te parau mau nā ʻoe. I te aroha mai ra tā mātou pure te Atua, faʻataʻa tā mātou hara, ani atu e mātou te mau maitaʻi, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.